Kmĭn lah ri, ta ri ma ueh đê̆, na Hanging Rock. Ơ, hăl ma săn ueh đê̆. Hanging ueh đê̆. Hanging Rock ma nă ueh kalơ yôk. Têk, ơ, ueh, têk ya. Oh, very beautiful. Nau răm păng ya. Wah ya. Atê, wah. Wah, nâm phút. K-Love wants you to Fill Up with Phil. Listen for your chance to win a copy of Phil Wickham's book, On Our Knees, and a 100 dollar gas card. Six chances for you to win daily. Enter at klove.com. Prizes provided by EMF Publishing. Contest rules available at klove.com. Let's talk about it. It's that time of year again. It's time to shoot. Tickets are available at awakeningfoundation.com. Grab your tickets and let's go. Presented in part by Food for the Hungry and Oxford HealthShare. K-Love. Hey guys, this is Mac Powell. I want to tell you about my new song, New Creation. Khâp hơi pơ. Scriptures in the Bible, 2 Corinthians 5:17. It says that if anyone is in Christ, they're a new creation. The old is gone, the new has come. And that's an amazing promise that we can all cling to and claim today. Christian, this world is meant to trip you up, and people are watching. That's why Hebrews 12, chapter 1 reminds us, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and run Kơt he ŭranh sa ranh kơt trôm deh, deh kơt kuŏng tê a. Hah? Jesus. Hey, I'm Carlos, and Amoh lĕ si kơt jăp ôh jêng. Back-to-back Phil Wickham songs start now on the Fill Up with Phil Weekend from positive, encouraging K-Love. Aƀaơ ma kuăl điện thoại kơt lĕ mĭn gĭr. Sô năm lĕ, sô năm. Mâu hăn a ueh dê ha, mâu yôk ăn a mâu ueh. Khâp hơi pơ. Ueh. Ri mpăl kơ la ri măn. Itu kan aku salah. Ơ, ueh bak. Kalau spare part, itu kan aku mau pakai. Spare part. Ueh na. Na ma ueh yôk. Ya, tak ueh tai, yo. Kai tu tak rung lah, kan. Nôk rong nê, padah ta rong. Yôk, yo, păng tok rong sia, yo. Teh lam ma ti ya, hal uranh sa ranh ya. Ri ho sanh tâm ho tâm ya. Ăn bê cho ta che thiê, ta bơh. Kơ cho kơ hơ, hăm kơ. Ăn hot view ta. Hăm kơ. Step back. Ueh, ueh, ueh. Ueh, ueh. Ngăn klơ yôk, ngăn ta mâu hôm ueh. Ueh, tâm. Ya. Tŭt ueh. Ơ, thôi, thôi, ê, tao chọc của mày. Hôm ueh tê i a ma. Sao ueh tap say a neh? He khuk klơ yôk ta kuai ma ueh tai. Neh, păng mâu chăng trong neh, soi. Păng soi. Ơ, yôk khŏm hăn a. Ta yôk ngăn ar lơ mâu ueh mê. Trong. Ngăn ntơm tăk taur sĭr mê. Ta yôk. Ntơm phap. Ntơm tăk taur a. Phai lăt a mâu ir prêh ya. Mâu ir prêh băng ya hao. Lăt rok jai bik. Mâu kơ ir hao. Hao. Ndeh bu săt hăn ma thăn a. Ta yôk. Pa yôk tăng a mâu ir nă. Trong ri tơ nchăk hăn thăn a say a. Ua lah trong ri he sek dĭng nang, kơ yôk. Kơ răn ŭnh. Dah ha, ntŭk dâng dah. Ơ, tăch tâo ri. Ri nâng dih pô hăn panăp her. Panăp hăn. Ri, panăp. Tâo e hăn nâng, tâo e kăt. Dih a mâu ri hao yôk băk băk ăn hê. Mâu ăn nhăm ri pa hăn Pilot Mountain a. Ma hao ri. Lĕ rŏng na ha rŏng mê lah hê mâu hăn ra tơ mâu ueh a năp. Mâu hăn sa ri. Mâu hăn sa ri ueh. Năp mâu hăn a ueh. Prat, tơ nê nau na. Ueh. Wow. Saơ bun tin tư hơi pơ lah hơi. Celebrating 40 years of K-Love music. We're bringing back your favorite songs from the past to encourage you all over again. All over again. Listen to the K-Love Birthday Blend station, featuring the top hits of the last 40 years. Or Lăn ngăn ta yôk năm ăn mô ueh. Ok, lĕ tât kalơ yôk hŏm he. Tât kalơ yôk. Bal tŏng bal nar. Ri ueh ngăn color tơm si lĕ rgâl đổi màu ri ta yôk Pilot Mountain a. Nê ueh ngăn nê. Ri ăp ntil màu chrat tơ tin ri nê. A jêng ta yôk Pilot Mountain ri cảnh ngai ri ri. Ri. Uănh ueh tơm si tơm gle ri. Chrat tơ tin ri. Wow. Ueh ngăn. Wow. Ueh ngăn change color. Tơm si n'ha si ta yôk Pilot Mountain a. Nê ueh ngăn nê. Ăp ntil màu ăn keh. Wow. Dŭt ueh ngăn. Ri yôk Pilot Mountain nâm ri. Nê. Nê cảnh yôk Pilot Mountain nê. Wow. Hên hăn lĕ dăch măng. Bri a nar lĕ bri nhâp hơi bri a. Ri mbal nar ri, chrê kơ đê ri. Ok, hên hăn uănh a lơ ri đŏng. Ueh ngăn ta cảnh ta yôk Pilot Mountain a lah ma hăn a ma ô nar đê tih. Ueh ngăn saơ cảnh rgâl màu tơm si tơm gle ngai ngai a ri. Hên uănh lĕ măng trôk a păng mhôm dơi saơ ntoh ôh ngai a ri. Nê jêng uănh ngai. Gay ma uănh dăch đê, saơ păng tih nê. Uănh dăch lơn đŏng, saơ păng tih nê. Ta yôk Pilot Mountain a. Dŭt ueh ngăn uănh. Wow. Ma saơ video à? Bu quay he, he quay bu, ok? Bre. Bre ur sai ranh hăn pâl ta yôk Pilot Mountain. Blao yơh. Tâm quay ur quay sai, sai quay ur. Uănh ueh cảnh ta yôk Pilot Mountain. Ri. Nê, ô, dŭt ueh ngăn uănh, quay ăn dăch đê đŏng. Ih, ueh đổi tơm si tơm gle ri. Ta ri ueh đê nê, tăm tăm he nê. Ri. Nê hăn măng, ueh hăn măng nê. Tih măng, a lah ô nar, ueh ngăn pa saơ chrat pơ nă he. May chụp, chụp, chụp may. Yê, ri ueh ngăn color tơm si. Chụp may. Ok. Nhân viên, nhân viên đóng phim. Nhà làm phim, nhà quay phim. Hưởng thụ đời sống. Ri ueh ngăn n'ha si n'ha gle a dâng ri. Hên hăn ta yôk Pilot Mountain a. Hên a ta kalơ yôk. Kalơ yôk mâu ueh lŏ ăn cảnh. Sa hai ăn ri, bu tăn mâu ueh ăn ri. Nê ueh cảnh nê. Hên kơ bu mê kơ ri bang, bông. Kơ ri ueh cảnh. Lĕ đổi màu tơm si tơm gle ri. Ueh ngăn cảnh yôk Pilot Mountain a. Wow. Lĕ đổi màu n'ha si a. Ăp ntil màu nă. Chrat tơ tin uănh a. Mê̆ Tăn Kưp tia. Ok. Lah ô nar lah pơ chrat nar, nar tŏk nê. Ngô, ngô, păng mô nă đê a. Đê a. Ngô ri dŭt ueh ngăn brat, jama. Ok. Wow, ta ya uănh ueh ngăn ri. Chrat tơ tin ri. Ri uănh ngai lao ri ri. Pilot Mountain a. Ta yôk phan ni kô nâm ntŭk i rvang rvê dah bu prit ngŏ tê. Lĕ ŭnh sa păng tơm si tơm gle tê băk lơ, lĕ ŭnh sa mhe năm e năm ngoái nă. Ndri rai lĕ ŭnh sa nă păng mhôm ueh lĕ lưn tê. Nê. Bu moh păng nê lah rvang plai prit ngŏ. Jêng rup chụp dăch a. Ueh. Jrang tŭp yơ. Years ago, there used to be a swinging bridge going over there. Mpeh ma phía Bắc Pilot Mountain, mpeh ma North Pilot Mountain. Ueh ngăn tơm si tơm gle. Lĕ rgâl màu a yôk nă ri ntel ŭnh sa ñu năm e năm ngoái nă. Năm a tơ pơ ya, năm e nă ŭnh sa yôk a. Tơ ueh năm a tơ pơ mbơh tăn. Lah mâu ndri ueh ngăn tơm si a tơ. Bri tê ntel lĕ ŭnh sa. Tơ ueh năm a tơ pơ. Mpeh a dâng a hôm e ntŭk i mâu geh ŭnh sa lĕ rgâl n'ha si ueh nă. Ok. Gâp lĕ geh jêh picture ueh ăp ta phim. Lĕ tĭng măng jêh hên tia a. Ri yôk dah ri Pilot Mountain ri. Uănh mpeh tâm dâng a. Ueh ngăn rgâl n'ha si n'ha gle a. Ri. Ueh ngăn rgâl tơm si tơm gle. Chrat tơ tin chrat. Rgâl n'ha si ri. Ueh ngăn nă. Nê ueh nă ri. Ya. Ri yôk mpeh dah ri ri. Ri mê̆ Tăn Kưp dah ri ri. Mê̆ Tăn Kưp hăn panăp ri. Hăn pâl bre ur sai ta yôk a. Ri ueh cảnh Pilot Mountain uănh tă bơh a trôk lĕ măng. Lach bơh. Ya, saơ nau saơ. Lĕ măng kơdôih lơi ma saơ nă saơ ma tâng uănh đan ba ê. Saơ nă. Uănh ai saơ đŏng ai ha. Ri mê̆ Tăn Kưp dah ri. Nê, mê̆ Tăn Kưp dah ri. Chŭ quay măng blau đŏng phone ya, đặc biệt tăn phone ya. Uănh quay măng saơ lĕ ăn ri nê. Dah saơ nôk ô nar. A lĕ măng trôk bri saơ hơi, dah saơ nôk ô nar. Hay nhờ phone ya yơ. Saơ ngăn yơ, saơ ntoh dah ô nar yơ. Mô yơ geh nglak ndơ bơ nê dŭt khlay prăk yơ.